بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین، اور تساں ڈیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، اور پروگرام وسیب دے رنگ گھن کے حاضر خدمت ہاں جناب۔ اور جیہڑی ہستی، جیہڑی شخصیت، جیہڑی آرٹسٹ ایں ٹائم ساڈے نال موجود ہے، ساڈے ملک پاکستان دا بہت خوبصورت نام، بہت بڑا نام، فلم دے حوالے نال، ٹی وی دے حوالے دے نال اور سٹیج دے حوالے دے نال بہت بڑا نام، عالیہ خان ساڈے نال موجود ہن۔ اساں انہاں نال گال مہاڑ کریسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ تہاڈا شوبز دا جیہڑا سفر ہے، او کیسا گزردا پئے اور ایندی ابتدا کیویں تھئی؟ جی، السلام علیکم میڈم۔ جی، وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب ٹھیک ہوں گے۔ اور بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے، مطلب، انٹرویو کے لیے کہا، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے۔ نہیں میڈم، تساں ساڈے وسیب دا، ساڈے ملک دا سرمایہ ہو، اثاثہ ہو۔ اور ساڈے ناظرین، کیونکہ جیہڑے ٹی وی دے اتے لوگ، کافی سارے ایسے لوگ ہن جیہڑے ڈرامے نہیں دیکھ سکدے یا جنہاں دے تساں سامنے نہیں آندے، او ول ٹی وی دے ذریعے تہاڈیاں گالہیں، اور یقیناً ایہہ جیہڑی گفتگو تساں ساڈے نال کریندے وے، ایہہ او گفتگو ہوندی ہے جیہڑی انسان دی پرسنل لائف ہوندی ہے۔ جی، بالکل۔ اور اچھا، سب توں پہلا میں سوال ایہہ کریساں تہاکوں کہ تہاڈا شوبز دا جیہڑا آغاز ہے، او کتنے عرصے توں اور کڈن توں تھیا؟ مجھے کم سے کم 12، 13 سال ہونے والے ہیں اس فیلڈ میں۔ اچھا، ایہہ دسیسو کہ تساں کوئی وڈی فلم، جیویں کہ لاہور توں جیویں پنجابی فلماں بندیاں، انہاں چ کہیں چ کم کیتا ہے؟ جی جی، بالکل، میں نے کیا ہے، میں نے نا سلطان راہی کے بیٹے صاحب کے ساتھ کیا ہے، حیدر سلطان کے ساتھ۔ تو سہاگ دیاں چوڑیاں، جس میں شفقت چیمہ صاحب بھی تھے، بہت اچھا ایکسپیرینس تھا اور بہت مزہ آیا ہے مجھے فلم کر کے۔ اچھا، ایں دورانیہ دے جتنا 10، 12، 15 سال دا تہاڈا عرصہ جیہڑا شوبز دا گزرا ہے، ایندے چ کوئی سرائیکی ٹی وی چینل تے وی کہیں تے کم کرن دا اتفاق تھیا ہے ڈرامے چ؟ ہاں جی، بالکل، مطلب، یہ جو سرائیکی آج کل روہی چل رہا ہے اور باقی ایک وسیب ہے اور باقی جو ہیں، سب پہ میں نے ڈرامے کیے ہوئے ہیں، کام تو آلریڈی میں کر رہی ہوں۔ تہاڈے پسندیدہ ایکٹر چوں ڈانسر ایکٹر کیہڑی ہے؟ میڈم نرگس۔ واہ واہ، کیا بات ہے، بہت خوب۔ پاکستان دے نامور سنگراں چوں تہاڈے پسندیدہ سنگر کیہڑا ہے؟ مہدی حسن صاحب، راحت جی، نصرت فتح علی، غزلیں۔ کیا بات ہے، یعنی ہک ڈفرنٹ، ہک ہٹ کے شوق ہے۔ اچھا میڈم، ایہہ دسیسو کہ اکثر لوگاں کوں، مطلب، خواتین دے وچ وی ایویں حسرت ہوندی ہے جیویں نوجواناں دے وچ ہوندی ہے۔ اکثر جیہڑے خواتین، انہاں دا شوق ہوندا ہے کہ میں پڑھ لکھ کے پائلٹ بنساں یا، مطلب، نرس بنساں، ڈاکٹر بنساں، ججز، مختلف شوق ہوندے نے۔ کیا تہاڈی شروع توں، بچپن توں کوئی ایسی کوئی خواہش ہائی؟ جی جی، بالکل، یہ تو میری، مطلب، بچپن سے خواہش تھی کہ میں نے، مطلب، کام کرنا ہے۔ اس ٹائم تو ظاہر ہے فلمیں تھیں اور مجھے فلموں کا بہت زیادہ شوق تھا۔ میں گھر پہ نا ڈیک چلا کے نا خود ڈانس کرتی تھی، بہت زیادہ ڈانس کرتی تھی اور پھر اچانک ہی، مطلب، ایسا پلان ہوا کہ میں نے شوبز جوائن کر لی۔ شوبز دے وچ تساں اپنا استاد یا کئی ایسے آرٹسٹ ہو جیندے توں تساں متاثر تھئے ہو اور تساں اگاں ودھن دی کوشش کیتی ہووے؟ جی، بالکل، ڈائریکٹر ہمارے جو شیخ طاہر صاحب تھے، وہ بہت بہت اچھے ڈائریکٹر ہیں، اور یوسف کامران ہیں اور زوار صاحب ہیں، یہ بہت اچھے ڈائریکٹر ہیں، بہت اچھے ڈرامے کرتے ہیں اور بہت اچھے ڈرامے ہیں، اور، مطلب، پبلک آئے دیکھنے کے لیے بھی، لازمی آئے۔ اچھا، ایہہ دسو کہ جیویں ہن کمرشل تھیٹر تھیندے پئین، اتھاں فیملیاں تاں نہیں آ سکدیاں۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ اتھاں اگر ڈرامہ اچھا، معیاری ڈرامہ کیتا ونجے تے ساڈیاں او دھیاں بہناں جیہڑیاں کہ ہن اتھاں آونا نہیں سمجھدیاں اچھا، او کیا اتھاں آ سکسن؟ نہیں، پہلے کی بات کچھ اور تھی، اور لیکن اب بالکل نہیں ہے، کیونکہ اب یہ آلریڈی ڈرامہ سنسر ہوتا ہے اور سب لوگ چیک کرتے ہیں، لیکن فیملی کے اب ڈرامے ہیں، آپ لوگ سب آئیں، میری اپنی فیملی آتی ہے، اب اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، اب نہ کچھ ایسا ہو رہا ہے۔ میڈم، اکثر لوگ پتہ کیا ہے، او مطلب ولگر دیکھتے یا، مطلب، جیویں کہ تساں دسیندے پئے وے کہ پہلے سٹیج دا اور اج دا سٹیج۔ ہاں جی۔ یقیناً کرونا توں بعد کافی چینج آیا ہے۔ بالکل۔ مقصد ہن اج کل کیا تساں ناظرین کوں کیا آکھسو کہ اج کل فیملی اگر ڈرامہ دیکھن آوے تاں بائی طریقے نال ڈرامہ دیکھ سکدے نے؟ بالکل، بالکل دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ اچھا، ایہہ دسو کہ تقریباً کتنی ایک فلماں دے وچ، جیویں کہ سرائیکی فلماں، تساں کتنی ایک فلماں چ ایں ٹائم تک کم کیتا ہوسی؟ میں نے پانچ سے چھ فلمیں کی ہیں ابھی تک سرائیکی۔ تہاڈے پسندیدہ سرائیکی آرٹسٹاں چوں کیہڑا آرٹسٹ پسندیدہ ہے؟ سرائیکی سبھی اچھے ہیں، سبھی میرے کولیگ ہیں، تو سبھی اچھے ہیں۔ یعنی تہاڈا فیورٹ، ایندا مطلب تاں تساں ڈنڈی مریندے پئے وے، نہیں، تاکہ کوئی ایسا نہ ہووے کہ ناراض تھیوے کوئی ایسا، نہیں، آرٹسٹ۔ ایسی کوئی بات نہیں، میرے سبھی فیورٹ ہیں، کیونکہ سارے مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، میرے اپنے کولیگ ہیں اور سب مجھ سے پیار کرتے ہیں، میں بھی ان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، سب بہت اچھے آرٹسٹ ہیں۔ ہاں، ماشاءاللہ، تساں ساڈے سرائیکی وسیب دی بہت سینئر، جیویں کہ دیکھو نا، اتنا عرصہ، بہت سارا عرصہ ہوندا ہے۔ سرائیکی وسیب توں علاوہ وی تساں کہیں ملک وچ یا کہیں بئے علاقے دے وچ تہاکوں اتفاق تھیا ہے اے کم کرن دا؟ جی، بالکل۔ میں دبئی گئی ہوئی ہوں، میڈم نرگس کے ساتھ ہم لوگ شو کرنے گئے تھے۔ ملائیشیا میں گئی ہوئی ہوں، مطلب، وہاں پہ بھی ہم لوگ اسٹیج شو کرنے گئے ہوئے تھے۔ تو بحرین، مختلف بہت سارے ایسے کنٹریز ہیں جہاں پہ ہم لوگ پلے کر کے آتے ہیں۔ پاکستان دے کیہڑے کیہڑے شہر اچ تساں ایں ٹائم تک اسٹیج ڈرامہ کیتا ہے؟ ملتان تو ویسے ہی میرا اپنا گھر ہے، اور فیصل آباد، گوجرانوالہ، لاہور، اوکاڑہ، ساہیوال، سب اسٹیشنوں پہ۔ اچھا میڈم، آرٹسٹ جیہڑا ہوندا نا، او بڑا حساس اور نفیس طبیعت دا مالک ہوندا ہے۔ اے میرا ویسے پرسنل سوال ہے سارے ناظرین واسطے تے، یعنی میرے، اے تساں جس ٹائم، مطلب، فلم اور ڈرامے توں تھک کے اپنے گھر ویندے وے، ککنگ دے بارے تہاڈا کیا خیال ہے کہ تساں خود کریندے وے یا اوندے واسطے خانساماں یا جیویں اک مائی ہوندی ہے کم کرن لئی، او رکھی ہوئی؟ اللہ پاک میری امی کو لمبی زندگی عطا کرے اور ان کی زندگی رکھے۔ اور میری امی کھانا بناتی ہیں گھر میں، ہماری کوئی ملازمہ نہیں بناتی، کیونکہ کچن کا جو بھی کام ہوتا ہے وہ میری امی دیکھتی ہیں، اور میں کبھی کبھار بریانی بنا سکتی ہوں بس۔ اچھا میڈم، اے دسو کہ سرائیکی وسیب دا، کیونکہ ساڈا ایک خطہ ایسا ہے کہ ساڈی زبان ایسی ہے، ساڈا علاقہ، ساڈی ثقافت ایسی ہے کہ ساکوں ہر شخص پیار کریندے۔ جڈاں انسان اپنے وسیب توں علاوہ کہیں بئے علاقے دے اندر ڈرامے دے حوالے نال یا فلم دی شوٹنگ دے حوالے نال گیا کھڑا ہوندے، سرائیکی ہون دے ناطے نال لوگ بہت زیادہ آنر کریندن، کیسا محسوس تھیندا ہے؟ بہت اچھا محسوس ہوتا ہے۔ ہم لوگ ہیں بھی ملتان کے، اور ملتان کی ویسے میٹھی زبان ہے۔ اور یہ جو پاکستان کے، مطلب، جو بھی آرٹسٹ ہیں، وہ سب لوگ عزت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اچھی نظر سے ہی دیکھتے ہیں۔ اچھا، ایں عرصے دے وچ تساں کیا سمجھدے ہو کہ تہاکوں کتنی کُ مشکلات دا، 15 سال دا جیہڑا تہاڈا عرصہ ہے شوبز دا، ایندے تساں مشکلات وی کہیں موڑ تے آئی ہے یا بالکل آسانیاں دے نال تساں سٹار بن گئے وے؟ نہیں، مشکلیں تو ظاہر ہے ہوتی رہ جاتی ہیں، اور تھوڑی بہت فیملی میں تھوڑی سی مشکل تھی، کیونکہ میری فیملی میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو فیلڈ میں ہو، اور مطلب پہلی میں ہی ہوں، تو گھر میں تھوڑی سی پرابلم وغیرہ ہوئی تھی، باقی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ فیلڈ بہت اچھی ہے، کام کریں، آپ اپنا دل لگا کے کام کریں، اچھا کام کریں۔ جیویں تساں دسیندے پئے وے کہ فیملی دے وچ پرابلم تھئی، اج ماشاءاللہ تہاڈا ایک ملک پاکستان دے اندر ایک بہت بڑا نام ہے، سرائیکی وسیب ہووے، پورے پاکستان تہاکوں جاندا ہے۔ اج جیہڑے لوگ تہاکوں ایں فیلڈ دے تہاکوں اچھا نہ محسوس کریندے اور اج ایک سٹار ہون دی حیثیت نال مین تے تہاڈی تصویر لگدی ہے، اوہے لوگ یا اوہے رشتہ دار او کیسا محسوس کریندے نیں؟ اب یہ تو نہیں پتا وہ کیسا محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ جو بھی میں ہوں اس ٹائم، اب صرف اپنی ماں کی دعاؤں کے لیے ہوں بس، اور میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اور ماں کی خدمت کریں اور ماں کا ہر حکم مانیں آپ لوگ، اور جو بھی مجھے اللہ پاک نے دیا ہے، وہ صرف اپنی ماں کی وجہ سے دی ہے، میری ماں کی دعائیں ہیں۔ بہت خوب۔ ہاں جی ناظرین، اتھائیں میڈم گالھ کریندے پین تے میکوں ایویں آمد تھی گئی ہے کہ کہیں شاعر نے بڑا خوب لکھیا ہے کہ میڈی ماں جیہی لوکو کہیں دی ماں نئیں، میڈی ماں جیہی لوکو کہیں دی ماں نئیں، جیہڑا نئیں ماں دی عزت کریندا اوندی دنیا اُتے کوئی تھاں نئیں۔ یقیناً اپنی ماں دی عزت کرو، ماں سب توں پہلا مرشد، ماں خانہ کعبہ، جیندے تے ماں ناراض اوندے تے اللہ ناراض، اللہ دا نبی ناراض۔ اور جیہڑے لوگ اپنی ماں دی قدر اور عزت کریندے نے، یقیناً انہاں دیاں بلندیاں ایویں ہوندیاں نے کہ انہاں کوں پتہ ہی کائے نئیں ہوندا کہ اللہ رب العزت انہاں کوں مقام عطا کر دیندا ہے۔ اچھا میڈم، جیہڑے اج کل نویں لوگ کم کریندے پین، جیویں کہ میل، فیمیل یا لوگ آندے نے، اکثر مشکلات دا سامنا تے ہر کم دے وچ ہوندا ہے۔ یقیناً او کم، کم ہی نہیں ہوندا جیندے وچ مشکلات نہ ہووے۔ تساں انہاں کوں کیا پیغام دیسو؟ مطلب مشکل اس وجہ سے ہو جاتی ہے، کچھ نئے لوگ آ جاتے ہیں، نئے آرٹسٹ آ جاتے ہیں جی، مطلب پہلے گانا، بعد میں گانا، یہ ٹینشن تو خیر چلتی رہ جاتی ہے، لیکن اس طرح سے گانے کبھی بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ میں سینئر ہوں تو ظاہر ہے میری ایک جگہ ہے، میں اپنی جگہ پہ ہی کام کروں گی۔ آپ جونیئر ہو تو آپ جونیئر کی جگہ پہ کام کرو گے۔ آپ یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ اوپر چڑھ سکتے ہو، ایک دم سے نہیں آپ اوپر جا کے بیٹھ سکتے۔ تو یہی ہے کہ آپ لوگ کام کریں، کام سیکھیں، ریہرسلیں کریں، ڈانس کریں، اپنی ڈانس کی ریہرسلز جاری رکھیں۔ پھر انشاءاللہ جیسے اللہ پاک نے سب کو عزت دی ہے، تو ویسے اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی عزت عطا کریں گے۔ ایک اچھا آرٹسٹ بنن واسطے کیہڑی ایسی فطرت، کیہڑی ایسی عادت ضروری ہے؟ چپ رہ جائیں، خاموش رہ جائیں۔ جیسے میں سب کی سن کے خاموش رہ جاتی ہوں، میں کسی کے ساتھ بھی زیادہ بات نہیں کرتی ہوں اور اپنے بڑوں کی بہت زیادہ عزت کرتی ہوں۔ میڈم، میرا آخری سوال، کیونکہ تہاڈا ڈھیر سارا، کافی سارا اساں تہاڈا ٹائم گھدا ہے۔ ویندے ویندے سب توں پہلے تے میں تہاڈا شکریہ ادا کریساں کہ تساں اپنے قیمتی وقت چوں، قیمتی لمحات چوں ساکوں ٹائم دتا۔ اور اوں توں بعد جھوک ٹی وی دے بارے اچ تہاڈے کیا کمنٹس ہن؟ جی، اللہ پاک اسی طرح سے آپ کی رونقیں لگی رہ جائیں اور آپ اسی طرح سے سلامت رہیں اور آپ انٹرویو کرتے رہ جائیں۔ میں اکثر دیکھتی ہوں، ٹائم ملتا ہے تو، ماشاءاللہ بہت اچھا جا رہا ہے آپ کا۔ بیسٹ آف لک۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے۔ ہاں جی، بہت مہربانی، بہت شکریہ جی۔ ناظرین، اپنی عادت دے مطابق میکوں شاکر شجاع آبادی صاحب دا ایک شعر بڑا پسند ہے کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے۔ توں دیوا بال کے رکھ چا، ہوا جانے خدا جانے۔ جی ناظرین، تساں ڈیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور میں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین اور پروگرام وسیب دے رنگ۔ اور اج جیہڑی ساڈے پروگرام دی زینت ہن، ساڈے سرائیکی وسیب دے بہت بڑا نام، بہت خوبصورت آرٹسٹ، یقیناً جنہاں دا حسن اخلاق وی بہت اچھا ہے، جنہاں دا انداز گفتگو وی بہت اچھا ہے۔ اور میں ایہ دعا کریساں کہ اللہ مولا پنجتن پاک دے صدقے انہاں کوں ایں توں زیادہ عزتاں عطا فرماوے، ہمیشہ کامیابیاں ہوون۔ اور ناظرین، اپنے کمنٹس اچ ضرور لکھسو اج دے مہمان دے بارے اچ جیہڑے ساڈے نال موجود ہن۔ اور ایویں ہی اساں تہاکوں خوبصورت آرٹسٹ، خوبصورت شاعر، دانشور، ڈاکٹر، مختلف نال تہاڈی گالھ مہاڑ کروینے ہیں، مختلف پروگرام تہاڈے واسطے گھن کے آنے۔ اور تہاڈے کمنٹس دی ناظرین ساکوں انتظار رہندا ہے۔ پاکستان زندہ باد، سرائیکستان پائندہ باد۔